Ka West Jaintia Fishing and Multipurpose Association ha ka 25 tarik uni u bnai, da lai e sngewbha ka da ka kari kit wa kjut na mo ka ambulance cha ka dorbar chnong Mynsngat, West Jaintia Hills District. Neiliang ka association da emlang u Perit Lyngdoh kam u president, wa u Bunlang Phalangki kam u secretary, katwa na ka chnong da em u waheh chnong u Pham Pakma, wa u secretary chnong u Pi Surong. Neiliang u Perit ha wa e yei klam da pynsngew u yei sngewnguh ya ka chnong kawa da krehlang wa ka association, hei wow pynman ya ka yakob khwe, wei ym poi i thmu cheiwon cheiwon lada ym em ini i yakreh lang, wei da yooluti u leh wa neini chakhmat leh daw neh ini i yakreh lang. Da ong u wa i pynman ya ka yakob khwe ini wa dep ha ka nan u mayat muksor wa em ha chnong Mynsngat, ymtoh wow myntoi ya u samen, wei u sukliang u leh cha ka chnong, hanlada ym yoh u e dei waheh tangwa khajiak chisien, daw ye u pynpoi cha i thrang yong u, wow e yarap neibhah kani ka seng toh kawa tang chisnem leh ym pu em dap ko. Kamtæ da kyntu ya kiwa chong chnong wow sumar wei pynemkam hok ya kani ka ambulance wow chakri ya ki bru, mynda em i kjut i chitom, wei wow maya ya kani ka kari kam ka khon ka chnong. Da kular u leh wa neiliang ka association daw i yarap chuh chuh ko neini chakhmat. Neiliang ka chnong leh da pynsngew ko yei sngewnguh ya ka association, yeini i smat ko wow i yarap cha ka chnong, iwa daw pynmyntoi bha ya ka chnong. Sa chisien biang. Hei bynta hei nam yong u Trei Kirot Kynrad wa ha khlieh tam. Na ka liang yong nga, u president yong ka West Jaintia Association. Hachwa u e kamwa da yoh bit ne da e lang ki kot ki sla bad chirup u chabi. Hachwa u pynyoo ni ka dak ka chin, kawa da thoh nam ha ka dorbar Mynsngat, chnong Mynsngat. Tæ kynmoo u Trei Kirot u ha khlieh tam ri sumar ya kini ki jait bru bad e chooh u skhem ka bok ka rwiang. Kamwa me kynda da e mi kani toh ka seng ku nyngkong. E yow ye u lai chakhmat, yow ye chuh chuh yarap ya ki khon yong ka Meghalaya hi waroh ka wi ter ter, ha man la ki chnong bad ha man la ki district ko phær ko phær. Kani toh ka jingangnud ka yong nga ka u president na do mynsiem, hynrei ymtoh tang iwa klam he na jrong. Tæ doi di ktien nga wa yoh ya kani ka ambulance yong ka seng chu e cha ka dorbar chnong yong ka Mynsngat u rok. Hachwa u chim ya ki thang bad ya ka nongrim. Hak di ngi toh wa ka imlang sahlang ya ka man ka long ka yong i, na dooh ki chnong ki thaw, na dooh ki raij ki muluk, na ki wi tawon ki chnong u phær u phær. Man ki ki nongsakhi u khroh tam. Hynrei nga skhem o, lada ki nongshong chnong man em u ya mi i phi wi pai wi yung, hynrei nga u chah kmen phi wa nga pynyoh i phi kani ka ambulance hakhmat yong phi lang waroh. Iwa nyngkong chwa lai chakhmat. Kani ka that man ko ka that ka dustur ka riti kawa emlang. Chirup wa ka niam tip bru, chirup wa ka niam tip blai. Kani toh ka that kawa leh, kawa chong khia, kawa chong kut, kawa tip kynsai, kawa tip pangra. U waheh chnong wa em burom, wa stad, halor wa stad. Tæ u ka that wa leh, hynrei nga leh pynyoo ta ka sap ka phong ka nongrim iwa leh dar. Ni de daw kwah ong. Kynthai na chynrang ki khon khynroo khon khynroo ki tymmen ki chade ki khynnah ko he yong ka chnong Mynsngat waroh ka wi. I nam i batu yong nga ma Perit Lyngdoh da bnai i nam. Kamwa ha ka leng yong ka ri Meghalaya da yong i bad hapoh ka ri Jaintia ko maya yong. Chibun ki paralok kiwa kwah ki mit ya nga, wow noh tu ma Perit. Boi leh se u bru wa sngaid wa plung, wa bha chynrang, lane u bru wa riam wa bait. Hynrei nga u bru kwah u khana ya phi, iwa nyngkong, swaw lai chakhmat. U chairman wa em burom, bad secretary, ki dkhot ki member yong ka association yong nga. Khamtam u secretary u dep klam hakhmat bad u ma na poh ka chnong Mynsngat wa klam hakhmat, u waheh chnong wa em burom, de e u jingmai phang, sa katu kani kam i kyntien pdiang ya ka jingeh u khian tam yong nga hapoh ka chnong yong phi. Bad wa kamjooh ya phi ki nongshong chnong. Kwah na ki pon ko nyngkong. Hynrei wa ki jait bru yong i kwah u tip i nam i pyrtuit yong nga. Ki mut ki jan bru, wa dap wa biang. Hon paya paralok, kham sñiawthooh bakla. Em o i mynsiem donhi kamwa dong biang chadien kamwa lei ni u that, hynrei nga la lei kamtæ. Nga u bru, wa wan na ka yung ka sem ko bam ja saru ko bam ja sala. Nga u bru wa duk wa duk. Em o ka spah ka phaw, kata ka spah pyrthai. Hynrei kawa i spah mynsiem wan. Saja phaw ya le, bad saja phaw thooh yow noh bru kam nga. Mkwa ong kamtæ hynrei ka jingman ka yong nga bad ka jingangnud ka yong nga lada phi ki nongchong chnong, bad lada ka ri Meghalaya ka yong i, bad lada ka ri Jaiñtia ka yong i, lada ym kyrchan ko ya kani ka association ko maya ka yong nga, ko yalam da nga, ym poi thaw ko chini chini rale. Hynrei ha ka jingyalam, bad kani ka jingyalam yong kani ka seiñ, lyngba ka jingyakhmat yong nga ma peit lundo. Lada phi kyrchan phi ym poi sñiaw. Pan ka jingkyrchan na phi, wa lada kino kino kum pu emlang, kum pu ye yu psiah lang sa kani ka seiñ. Yong ka West Jaintia Association Fishing. Lada kino kino kum pu em, pu emlang sa kani ka seiñ. Wa sñiaw ba emlang sa kani ka seiñ, u man ko wa khlaiñ bor. Hynrei chibun ki paralok, kiwa mut, ong ki jan u ma peit, pynkhweu, daw ye wanrah da ki hajar ngut hapoh Mynsngat. Ha ka pung yong u mayat, dei u burom. Ong ki jan u bru yow psa ja khon u semen semen. Hynrei ngam toh kamtæ, nga tip o yei hok yong phi ki paidbah, ngam bam do. Hynrei lada ym yoh u su sendon la jai pa jai, jai pa jai, jai pa jai, ka pting yong man chwa long chwa ong ko. Chijo ba chijo i um, i um i ne ko ka mau, hadu ko du poi ko chijo ya. Kata toh ka jingangnud yong nga. Jo kun mo ka jat, ong du he. Chisien wa da her ki tdem ha sodong sokun yong kani ka suiñ. Pynyoh em ding. Lada em ka ding, lada em ding, kani ka tdem suiñ. Kata toh ka jingmut, wa i nam, i burom yong nga da her ki ha sodong sodong. Lada em ni ding, wa kammon u her. Ka jingmut ka yong i toh ne ka seiñ ka nyngkong, secretary, da katno bnai ka seiñ ka form, da ya da, da form ka seiñ yong i. Tang chisnem lam pudok, da yoh u wei nyngkong, u seiñ nyngkong ya kani ka wi ka ambulance, ya phi ki chnong Mynsngat. Phi wan kammon u leh phi kani ka ambulance. Wa he chnong da klam, bad ni wa he da klam. Kani e ka jingstad ha phi ki dorbar chnong. Hynrei da ka pisa, da ka pyraiñ, da ka ye, ye ka bam ka di ngam yoh wei phi waroh, paralok ko maya hapoh chnong Mynsngat. Deiwa e kani ka ambulance, yow psiah da ha ki yung ki sem yong phi ha waroh ki yung. Bad ha waroh ya ka chimet chimet yong bru. Kata ko mut, ko manda kjut man chitom. Dang u thoh phi da kani yow lai phi. Chawa ka jingstad yong ka dorbar chnong yong phi ko pynlai ko pynemkam da kani. Pynemkam ha ka, yow sa ya i nam i burom yong nga. Bad yow sa i nam i burom yong ka association yong nga. Kani ka association da pynyoh ko ya kani ka ambulance. Ri sumar ya ka, bad kdup ya ka. Kam maya phi ya i khon ya i kti yong phi. Kam maya phi ya i yung sem yong phi. Hynrei ya kani ka ambulance, maya ya ka ha kata ka dur. Ka jingemkam yong ka chnong, lai ka chnong Mynsngat. Kheiñ nga kam u bru yong ka, lai ka chnong Mynsngat. Kheiñ nga kam doh snam yong ka. Hynrei ka jingemkam yong ka chnong, nang bun jait ba emkam ka jingkhmat. Nang pait ki nongkynnoh chong chong, kiwa dang toh u yarap i, tliang i phi la yarap yong nga. Hynrei i le, na liang yong ka seiñ, nang pteng ka jingyarap mo kut ko kat ko dang i mi kan bru. Ki paralok, heipor, khnang wa yoh u lait jrong ya ka jingklam ka yong nga. Barabor, barabor, nga ka ruto wi da u bru, wa da im ha ka politik. Hynrei wa manda yoh u yei dorbar, yoh chi por, ko da ki kynta, kynta, ne kynta. Ko pun chao tho, ya da im lang sa lang, ne kynta, ko wan ra ya da roi ka par, lada em i kata ka mynsiem ko ya tyrli, ko ya kyntu lang, ko ya sneng lang, man ko ka roi ka par ko chong khia, man ko ko chong kun. Ni tæ daw nga kwah ong ya kani ka jingeh sñiawbha ka yong nga, ham sñiaw sarong. Hynrei man u bru wa khon chwet, kamwa man o u Blai. Yei pteng u ya kata ka jingim yong i ha man la ka sngi. Ka seiñ yong i, West Jaintia Association Fishing ka, em ka jingangnud ko ha man ya dep ko wei ka chnong Mynsngat nei ha i. Nang wei ko sa ya ka Civil Yalong. Sa ya ka Civil Yalong nang wei ko. Di ba ka kam ka jingchem yong nga ka Civil Yalong. Kam u pynrem ya ka sorkar bei yong i, dang man ko ko duna ambulance hatu katæ katæ. Lada jia wa ya ki bru ha ko Civil. Hynrei lada em pisa phi u buk kari, tai ka met ya ko yung ko. Ni tæ daw, na liang yong ka West Jaintia Association, ka da pyrkhat ko u thoh poisa, ka man u thoh poisa, li wan yoh poisa, khnang wa yoh pyndap pynbiang, yoh e ki jingyarap ko khian tam. Hynrei lai ten ki jingyarap ha waroh ki khon yong ka ri Meghalaya waroh ka wi. Kam ong chwa do tnei, chijo pa chijo, chijo pa chijo, ka um ko mi ne po mo u po ka chaduriaw, ka tek ka nong ri. Hynrei im kwah iwa kani ka seng yong i, ka u phi u kamai jakpoh. Chibun ki pralok ko nga ma perit. Me khi mi u pusai jakpoh, i wan khi u pusai jakpoh. Ha u pusai i ya ki pralok, bad ya ki sen chiriang, kup chiriang, ki lembat, ki lembiak, ki khon swet, ki khon rangli. Ong ala da wen ki phan lok kuman kamtæ, e nga u ya khmat. E nga u ya khmat, u ya lam khmat ne bynta ka jingyarap u khian. Khnang la ki no ki no la ki pralok yoh bur ki ya kani ka luti ko wa bha nga ya. Kani ka luti ko wa bha ka seng yong nga ya ko. Wa ki no ki no ki pralok yoh bur ki ya kani ka nuksa ko wa bha. Pralok, ngai skem o, ka por dang chah ka ya phi, u ya lai bri, u ya lai khyndaw, u li thok khi, li thok khan, dang biang i por. Mem ne ka por ya i, da dang i, da yoh phu yoh, ne dok i kot kari, da ya sain, bad hadong chebi, u ni da yoh btnei da ai, kti hakti ong rong ba chnong. Wa em burom yong phi, wa jet lang da phi, ne dok i kot i sla ni waroh da biang lut. Ne liang yong nga mem bei, sa ka jingpynemkam, ka yong phi do ni, ya kani ka kari. Hachwa wa pynkut do, kynmo biang yoh trei grot kynran wa ha khnei tam, ni pha im yoh im. La nga o, mynkso o ye i ha ka ti diang ti mun yong i. E wa kot ki bok ki biang ya phi lang waroh, ki chynrang ki kynthai, ki tymmen ki chadei, ki khynnah ki waheh. Yow yoh i chai nang. Bad yow stad yow kamai ko je yow pyndap yow tlu thiar yong i. Bad yow pyndap i lai yow ngesem yong i khnang ki khon ki kti yong i yow man ki ko kot. Bad ha ki khon ki kti yong i yow man ki ko stad. Ne bynta ka nongrim yong ka imlang sahlang, ki nongchong chnong waroh kawi, yai pteng ini i khubor ko bha. Ki paralok u pait ya kani ka khubor, ha sawdong sawkun yong ka ri Meghalaya, plus ki khon yong ka Assam, na skat tu katni, ki wi yow wan lang, ya krehlang, wa kani ka seng yong i yow man ko ko dang u. Kani toh ka jingangnud na liang yong nga ka ong president yong ka West Jaintia Association. Tæ kyrpad iwa em chini chini ki thaw, mynsiem ka wi ngai skem o dang poi ki cha kani ka seng yow man i ko jop i bha, kat kano man kat tæ dang man i ko duna, dang man i hadooh, dang em i hadooh chi 40 ngut, lane tam 40 ngut, ki dkhot member yong ka West Jaintia Fishing Commission. Tæ, yow ki yow dang yow poi, dang yow poi, dang yow krehlang, yow yoh, yow phah, ya kata ka soo ka jingjop. Bad ha kano kano ka jingyarap, ha kano kano ka jinglai ti ki kyntien Blai, hachwa pynkut, psiah adi ha phi lang waroh. Khamtam, ki dkhot ki member, kiwa dang em hapoh ka jingpynlait yong nga ka president, man kiwa skem, man kiwa tiar chakhmat, ne bynta ka imlang, ne bynta ka sahlang yong ka jaitbru yong i. Kamjooh ya ka chnong Mynsngat, man ki bru ko chiput, man ki bru ko chipor, man ki bru ka wi don ka pliang ko ya bam ja phi. Pait ham, ya kreh ansat. Lada man phi ko kreh arsap kani ka chnong, man ko ko i tylli dang poi ko cha u jied, dang poi ko cha u phra. Manda jied, manda phra ka chnong da thaw. Yoh i ka nam ko si dur tam. Ni ke dang ko ai im kamtæ. Man ki bru ko i toh ko i biang, man ki bru ko chi sur ko chi dur. Kam ong chwa dur tnai, yoh man ki bru ko tip bru, yoh man ki bru ko tip blai. Yoh man ki bru ko yoh ksok, ya ka kynsai ka pangra. Wa ka hukum Blai ka da hikai ka i, i wi pa i wi, ha i ko burom ko khian tam. Ni pun jop ko jingstad, ka tam ko jingstad yong pun rat o thau. Hanrai i kam ki bru, pun senjor wan i wan, ha ko kom wi to kam ki bru. Do ni donhi kyntien, chi hajar nguh, khublei chibun. Kam i dam ko wa mynstep ni ko wi khamtam ko wa em hi ko dot hi sija. Ha wi to wa ka seng yong i kam pa biang chadin. Ka seng i ka ha mulu mala, friend i ka ha ka jingyalang u nongpong do, ko man i ha ka 21 tarik u bnai wa 11, yong snem 2022. 21 tarik u bnai wa 11, 2022. Hynre ha ka tæ ka step, lane ha ka tæ ka por, mbem ye ka man final u chna, ya kani ka seng yong i. Tæ man ko mulu mala da yoh i ka jingmut ka pyrkhat ko, ko man le i ko pyrkhat i. Hynre na tu chi bnai dang hi, ha ka 5 tarik bnai wa 12, yong snem 2022 hi, da final lane da pynskhem i kani ka seng yong i. Hei put hi nang, wa da khot put i ka, ka West Jaintia Fishing and Multi-Purpose Association. Ka seng ko leh ya ki jingyakhap khwe, ko pait ya ki pung ki nan ki yong i. Hajooh por leh, man kam ka wi de ki seng, ko pait ya ki imlang sahlang. Tæ katæ kam tæ, ne, lyngba ka jingkreh stom yong ki Member Association, ki waheh chnong, ki khot chnong bro. Da yoh i pynyoh i katæ ka dak ka chin. Ha kawa pynpaw i ya katæ ka kam ko khian tam ha ka man ki imlang sahlang. Di wa i ya kani ka jing e sñiawbha. U ma da man ka u nongyalam u president. Da ong u wa kani ka bynta da man kawa hapoh ka jingyalam yong ko. Da yoh i pynchynna ne pynyoh khmat pyrthai. Wa kani ka seng ko khian tam i pynyoh i chwa i kam khian tam. Katæ kam tæ nga ong o, iwa kani ka jing e sñiawbha yong i, ya ka dorbar chnong Mynsngat u man ko bordor, u man ko kawa yoh pynemkam ha ki sngi ki por ko mynstep man ko wi chikmat. Nga skhem o lyngba kani jing i ko khian tam yong i, yoh chithuh i jingkreh lang ko wa sbun, yoh jingkreh lang ko wa, yoh pynlai ki kam chikmat. Deni chikmat. Hajooh i por, kyrpad kyrdoh le ya ka dorbar chnong, khnang yoh pynlai ya ki kam ha ki imlang sahlang. Khamtam ha u pynbait pynchooh ki kam chnong kam thaw, pok chnong kam thaw ko. Tæ du tæ hi, nga ni ka liang nga kam secretary, pynpaw ka jingkmen, du katæ katæ wa nga ong o, nang ba ka jingkreh lang, yoh i pynman ya kani ka jing e sñiawbha ya ka dorbar chnong Mynsngat purok. Tui tæ ni, sa sien, e khublei ya phi purok kam ki pait ki lang, ki waheh ko sien ko emlang ha kani ka khlieh mat. Khamtam ya ki media ko da wan biang por, ko da wan nadooh la Jowai. Khublei chibun phi purok, khublei chi hajar ngut. Na liang yong i kam ka seng, hynrei man ko i tylli, man ko i krehlang, khnang wa yoh yoh chong chong i wei, cha kino kino ki department, lane cha kino kino ki nongchong chnong. Nang i pteng chong chong ka jing e ambulance, ka ambulance man ko ka wi to ka mynsiem yong u bru. Ka mynsiem yong bru ka ambulance ko u pynim. Ne bynta ka kjut ka chitom, ne bynta ka imlang sahlang ka yong i kam ki jait bru ko ngi u yai lait. Na ka kjut ka chitom. Ni tæ daw, sai ka buit, sai ka bor. Sai kata ka jingsneng ka jingkyntu de wa em i ha ka wi don ka nongrim. Ko yoh tylli ki dkhot ki member yoh yai chong chong yoh yai pteng. Ya kani ka jingyarap khamtam ya ki khon yong ka ri Meghalaya waroh ka wi. Ki nongkhwe waroh, em ki ha sawdong sawkun yong ka ri Meghalaya. Da ka burom na liang yong nga kam u president, khudo ya phi, wa sñiawbha e wa ka jingyakrehlang wa kani ka seiñ yong i, yow ye ko pyndep ya ki kamram ki yong ka, thmu ko ya ki kamram ki yong ka, ka kwah ko, ka jingyarap u lai ko cha ki paidbah hi waroh ha tawiar sawdong yong ki khon ka Meghalaya ka yong i. Chi kyntien ar kyntien dang kulam da u secretary hini por. Wow, kam ka dak u chondur le kmen ni ha kani ka khlimat ya kani ka ambulance wa da e sñiawbha cha ka dorbar chnong Mynsngat. Bo ka jingkyntu ya ki member yong i, ko kreh stom, deni chikmat kam da kreh kini por dep. Hajooh i por khut le ya ki wi ki wi ki lok, ko wan u man kam ki dkhot yong ka seiñ yong i, ha ko nong yoh i choh choh i, u pynku ya kani ka jingmut jingmang yong i ha ki imlang sahlang. Hajooh i por le kyntu ya ki nongkitkam yong ka dorbar chnong Mynsngat, hajooh i por ya ki paid ki phlang, kam ki u man ki khon yong ka chnong Mynsngat, e ka jingkrehlang. Hajooh i por le ya ki wi ki wi ki lok ki jor kiwa na wa na neng, khnang u ye choh choh i u pteng ya kani ka jingyarap u khian tam, wow, em kam ki imlang ka sahlang. Pite khublei sbun, chi jar. I le da dep pdiang sñiawbha ya ka, da kam ka dak u ya chani u pynyoi ka dak u iri. Dini da ki bru ko hakhmat ko pdiang ya kani ka ambulance yong ma Pirit. Hajooh i por kyrpad e ya i si chnong u ya krehlang ka hiwan hiwan i bynta u ma Pirit em kam u. Deni da ni kyntien, khublei chibon, khublei chijar.